Naalakkersuisut Donald Trumpimik suleqateqarnissaminnik piareersimasut nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt KNR-imut oqarpoq. Donald Trumpip USA-mi præsidentinngoqqinnerani USA-p nunattalu akornanni suleqatigiinnerat taamaaginnassasoq Vivian Motzfeldtip naatsorsuutigaa. Siullertut, Issittoq pillugu ersarissumik politikkissaminnik saqqummiussinissaa taanna pissangalluta utaqqissavarput. Sisamanngornermi novembarip arfineq-aappaani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Donald Trumpip USA-mi præsidentitut qinigaaqqinnera nunat naalakkersuinikkut siuttuinit politikkikkulluunniit siuttuisa ilaannit assigiinngitsutigut qisuariarfigineqarpoq. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt qisuariaateqartunut aamma ilaavoq. Tupaallannangalu tupaallanngilanga, qamuuna piareersimaffigereerpara taassuma tassa Trump ajugaasinnaanera. Amerikami præsidentimut marlunngormat qinersisoqarmat Donald Trumpip ajugaanera nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip aamma aqajutsisimanngilluinnarpaa. Pigaariarlunga, innarlunga, taava immaqa akunnikkaarlugu iterlunga qiviaqattaarlugu CNN. Donald Trumpip USA-mi præsidentinngoqqinnerani USA-p nunattalu akornanni suleqatigiinnerat taamaaginnassasoq Vivian Motzfeldtip naatsorsuutigaa. Siullertut, Issittoq pillugu ersarissumik politikkissaminnik saqqummiussinissaa taanna pissangalluta utaqqissavarput. Naatsorsuutigaara ukiuni arlalippassuarni USA suleqatigaarput aamma suleqatigiinnerit pitsaasumik nanginneqarnissaat aamma taanna naatsorsuutigilluinnaqqissaarpara. Naalakkersuisut Trumpimik suleqateqarnissaminnik piareersimasut nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt KNR-imut oqarpoq. USA-lli qanoq politikkeqalernissaanik maanna eqqartuinissaq siusippallaarnerarpaa. Issittormioqatigiit akornanni oqalliffimmik aallartitserusunneq periusissiatsinniippoq aamma soorunami taakkua timitalersorneqarnissaannik kissaatigaarput aamma taakku anersaat malillugu ineriartortitserusunneq aamma taakku takutitsiffigissagaat. Nunatta USA-llu akornanni toqqaannartumik niuernikkut assartuinikkullu aqquteqalernissaa aamma illersornissamut isumaqatigiissutip 1951-imeersup nunatsinnut iluaqutaasumik nunattalu peqataaffigisaanik nalilersorneqarnissaa kissaatigineqartoq. Nunatta nunanut allanut sillimaniarnermut illersornissamullu 2024-miit 2033-mut politikkissaanut periusissiaani ilaatigut allaqqavoq. Nunatta soqutigisariaqagaa annertuumik tassaavoq niuernikkut annertunerusumik Amerikami suleqateqalernissaq, taanna neriuppunga alloriarfiit pingaarnerit ilagiumaaraat. Nunarput Trumpip soqutigilluinnagaanut ilaavoq. Taamaattumillu aamma nunanut allanut naalakkersuisup malinnaavigeqqissaarniarpaa. Nunatsinninngaanniit eqqumaffigeqqissaagassat tassaavoq Issittoq pillugu politikkiminnik saqqummiussinissaat taakkuli sunik imaqarumaarnissaat pissanganartorujussuuvoq malinnaaffigissallugu. Donald Trumpip qinigaanera Naalakkersuisut USA-mut tunngatillugu periusissiaannik allanngortitsissanngitsoq nunarpullu nunanik allanik qanittuniittunik aamma USA-mik suleqateqarnissaminut piareersimasoq nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip aamma oqaatigaa. Nuummi aalaakkaasumik innaallagiaqalernissaa anguniarlugu milliardinik attartornissamut naalagaaffik qularnaveeqqusiinissamut piareersimasoq Danmarkimi aningaasaqarnermut ministereqarfiup tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Suliffeqarfik NunaGreen Construction A/S sanaartornermut akisussaasuussaaq. Sanaartornissamulli 3 milliardi koruunit missiliorlugit atorniartariaqarpoq. Atorniarnissamulli 95 procentip nalinga Danmarkip qularnaveeqquserniarpaa. Tassa suliffeqarfiup atukkani siunissami akilersinnaassanngippagu akiligassap annerpaartaa Danmarkimut tuttussanngussaaq. Nuuk Utoqqarmiut Kangerluarsunnguanni kallerup inneranik pilersorneqareerpoq. Nuummi innuttaasut amerliartornerat ilutigalugu kallerup inneranik annertunerusumik pisariaqartitsisoqaleraluttuinnarpoq. Sanaartorneq 2026-mit 2032 tungaanut ingerlanneqarsinnaanera Naalakkersuisunit naatsorsuutigineqarpoq. Ullumikkut ulloq tassaavoq naggueqatigiit inuit ulluat International Inuit Day tamassuma pisortatigoortumik erfalasumillu amusisarfittut nalliussineqartarnissaa isumaliutigeqqullugu ICC Kalaallit Nunaata Naalakkersuisunut maanna inassutigaa. Ulloq manna novembarip arfineq-aappaat naggueqatigiit inuit ullorilissagaat Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiata 2006-imi ataatsimeersuarnermini aalajangernikuuaa. Inuit ulluat malunnartinneqarluni killeqarfiit akimorlugit nalliuttorsiutigineqartalissasoq ICC Kalaallit Nunaat tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Inuit ataatsimoornerat suleqatigiinnerallu ersersinniarlugu taama aalajangiisoqarnikuulluni. Inuit Nunaanni Naalakkersuisut pisortaqarfiillu ulloq nalliussillugu tulluartunik assigiinngitsutigut soorlu inuit ileqquinik allatigullu saqqumilaartitsilluni iliuuseqartarnissaat aamma innersuussutigineqarpoq. Alaskami, Canadami Chukotkamilu ulloq malunnartinneqartarpoq nunatsinnili annerusumik malunnartinneqartarani. Nunatsinni malunnartinneqartarnera piviusorsiortumik ersarinnerulertariaqartoq taamatullu naggueqatigiit inuit ulluat novembarip arfineq-aappaanni pisortatigoortumik nutaamillu erfalasumik amusisarfittut isumaliutigineqarnissaa ICC Kalaallit Nunaannit Naalakkersuisunut inassutigaat. ICC Kalaallit Nunaata siulittaasua Hjalmar Dahl Nunatta Nipaanut ima oqarpoq: Naatsorsuutigisarput tassaavoq soorunami uagut tunitsinniit aamma nunatsinni annertunerusumik nalliussalernissaannik iliuuseqarnissarput taanna eqqarsaatigivarput. Taannalu soorunami kattuffiit assigiinngitsut taama ICC-mi aallartat inissisimasut aqqutigalugit iliuuseqarfigisinnaavarput. ICC-mik tunngavileeqataasup Eben Hobsonip inuuia tassa ullumikkut ulloritinneqassasoq 2006-imi aalajangerneqarpoq. Nunani allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Spaniap kujasissuani qarsutsisoqarnerani upalungaarsimasut inunnik ujaasinertik suli ingerlappaat. Sapaatip akunnerata siuliani aallartipput maannamullu 200 sinneqartut ajunaarsimasutut nalunaarutigineqareerlutik. Valenciami siallerujussuarnerata kingunerisaanik qarsutsisoqarpoq. Biilit amerlasuut erngup ingerlanerani nassataaritillutik aserorterput. Qarsutsiffiusuni inuit ilaat biiliminniitillutik, angerlarsimaffimminiitillutik imaluunniit niuertarfimmiitillutik mattussaapput. Ingerlariaqqinnerlu ajulerlutik. Amerlasuullu ajunaarput. Sapaatip akunnera ingerlareersoq ajunaarsimasut 219-it nassaarineqareerput. 211-it Valenciamiillutik. Sakkutuut politiillu 15.000-it suleqatigiillutik isumannaallisaaneq pilersinniarlugu sulipput. Imeq ruujorit aqqutaannut kuutsinnarianngueraluarpoq. Eqqiaanermut atorneqarsinnaagaluartoq imerneqarnissaa oqartussat innersuussutiginngilaat. Ursula von der Leyen, EU-kommissionimi siulittaasuusoq, Donald Trumpip USA-mi præsidentitut qinigaanera pillugu maanna oqaaseqarpoq. USA-mi qinikkat allaffeqarfiat ajunngitsumik suleqatiginissaa anguniarlugu soqutigisallu assigiit aallaavigalugit suleqatigiinneq ingerlanneqarumaartoq, von der Leyenip oqaatigaa. So we will be working with the new Trump administration in a good manner and look at what is Trumpip allaffeqarfittaassaalu ileqqorissaartumik suleqatigissavarput siumullu isigaluta. Præsident Trumpi qinigaaffiata siuliani suleqatiginera misilittagaqarfigereerpara. Taamaammat suleqatigiinneq inerisassavarput. Soqutigisaqatigiiffitta misissoqqissaarnissaat tamannalu aallaavigalugu suleriaqqinnissaq pingaaruteqartorujussuusoq isumaqarpunga. Europami nunat siuttui 50-it missaanniittut taakkununnga ilaallutik Ukrainep præsidentia Volodymyr Zelensky aamma NATO-p qullersaa Mark Rutte suleqatigiinneq eqqartorniarlugu Budapestimi kateripput. Donald Trumpip USA-mi præsidentiunerani kingullermi akerleriissutaasut ilaatigut pinaveersaartinnissaannut neriuuteqarlutik eqqartueqatigiillutik. Suloqarnermi kalaallit nunanut allanut unammisartui nunat tamalaat unammersuarneranni Small Statesimi Cypernimi sølvinnapput. Cypernimi unammersuarnermi Small States of Europe Badminton Team Championshipimi aaku kalaallit suloqartartut sapaatiummat naammassillutik ujammit sølviusut ateqqammeraat. Suloqarnermi nunanut allanut unammisartut Island Gamesip avataatigut unamminerni aatsaat taama angusarissaartigipput. Unammersuarnermi iligiikkaarluni unamminerni kalaallit puljeminni ajugaagamik ajugaanniutivinnernut ingerlaqqikkamik Cypern Islandilu unammivaat. Cypern siorna Small Statesimi ajugaasoq kalaallit ajugaaffigaat Islandimulli ajorsarlutik. Cypern vinder det her Small States sidste år. Cypern siorna Small Statesimi ajugaavoq, ullumilu taakku ajugaaffigaagut. Ajugaanniutivinnermilu Islandimut ajorsarpugut. Taamaammat ukiut arlallit suliniuteqareerluta tamaanga ullumikkut killippugut. Nuannaarutigeqisatsinnillu sølvinnalluta. Unammisartut ilaat ataasiakkaarluni nunani tamalaani ukiuunerani unammisassapput. Arlaliullunili ilagiiaarnermi unammineq tulleq aappaagu juulimi Island Gamesimi pissaaq. Tassalu sisamanngornermi TV-kkut nutaarsiassat tamaanga naallugit silassamik ilimasaarut tullinnguupparput. Aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, qujanaq isiginnaarassi.